Алёна Коротковалӧн йӧрын пес чипас, керкаын шоныд. А вежон сайын на пескыс этша вӧлі. Февральын Алёна Анатольевна шыӧдчис Мордін сиктса веськӧдлысь дорӧ. Сійӧ пасйис шыӧдчӧмсӧ и ставыс. Я подошла к водителю сначала. Водитель мне сказал, я говорю, я спросила, когда мне привезут дрова. Он сказал: «Я тебе дрова не привезу, для тебя у меня машина сломана». Ме юалі шоперлысь, а сійӧ веськыда шуис: «Ме тэныд ог вай, машина пӧ жугаліс». Звӧнитлі Мордінӧ, шуисны, списокӧ пӧ тэнӧ гижим, а налӧн делӧ вайны либӧ не вайны. Звӧнитлі частникъяслы, пескыс пӧ абу. Гижи Владимир Викторовичлы. Могмӧдны пескӧн йӧзӧс — асвеськӧдлан органлӧн кывкутӧм. Торйӧн нин отсавны СВО-са участниклӧн семьялы. Но Мордінын та йылысь быттьӧ эз и кывлыны. Мирослав пиыс ӧні фронт вылын, тышкасьӧ вӧрӧгкӧд. Сиктса юралысь соссьӧ: пес ваялысь вӧсна пӧ ме ог кывкут. Я, как глава, обратилась к лесозаготовителю, к одному, который здесь у нас заготавливает древесину. Говорю: «Вы будете нашим гражданам поставлять дрова?» «Да, хорошо, без вопросов». Куда развозили, чего развозили, не мы же этим занимаемся. Мамыс шыӧдчис районӧ, но сэсянь вочакыв эз во, ковмис шыӧдчыны юралысь дінӧ. Спасибо, конечно, Владимиру Викторовичу, потому что в данный момент, позавчера, мне привезли дрова аж с Визинги, это 200 километров отсюда. Аттьӧ ыджыд Владимир Викторовичлы. Пес вайисны весиг Визинысь, 200 километр сайсянь. Районын некод чуньнас эз легӧдышт. Юралысь видзӧдліс, кыдзи Койгортын пӧртӧны олӧмӧ пос стрӧитӧм йылысь сылысь тшӧктӧм. Сьӧмсӧ торйӧдісны правительстволӧн резерв фондысь. Апрельын Койгортын, Советскӧй улича вылын, туйсӧ ойдӧдіс и сикт джынйыс орис мӧд джынсьыс. Татчӧс веськӧдлысьяс шыӧдчисны юралысь дінӧ. Владимир Уйба тшӧктіс вичмӧдны 5 миллион шайт туй да пос лӧсьӧдӧм вылӧ и вӧчны став уджсӧ май 9-ӧд лунӧдз. Сразу обратились к главе нашей республики Владимиру Викторовичу Уйба с просьбой по ситуации через ГО и ЧС. Ми пыр жӧ шыӧдчим Владимир Викторович дінӧ, мед виччысьтӧм лоӧмторъяс комитет торйӧдас пос дзоньталӧм вылӧ сьӧм. Быстро подвезли нам материалы необходимые, трубы непосредственно. Зэв ӧдйӧ вайисны материал, и ми уджалім тэрыба, сетам гарантия 50 во. Важ поссӧ разисны, стрӧитісны выльӧс, ставсӧ вӧчӧма сьӧлӧмсянь, пасйис юралысь. В комментариях было очень много сложных таких обращений. Люди боялись, что это затянется на годы. Я посоветовался с нашими специалистами из Коми дорожной компании, поставил им достаточно жесткий срок к 9 мая, чтобы мост был восстановлен, чтобы люди могли пройти, за этим мостом памятник павшим в Великой Отечественной войне. Поэтому действительно было востребовано, чтобы и к празднику именно мост был уже восстановлен. Койгортын Владимир Уйба видзӧдліс воинскӧй славалысь мемориал. Выльмӧдӧны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» программа да социальнӧй сёрнитчӧм серти. Сідзжӧ юралысь видзӧдліс, кыдзи стрӧитӧны йӧзӧс аварийнӧй оланінъясысь овмӧдӧм вылӧ 11 патераа керка. Дасьлуныс 70%. Татчӧ овмӧдчасны Зимовка, Сьӧдтыдор, Вежъю, Воктым да Койгортысь йӧз. Экореспублика абу сӧмын кывъяс, но и удж. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн регионса бюджетысь медводдзаысь вичмӧдісны мупытшса озырлунъяс важ перъянінъяс тупкӧм вылӧ сьӧм. Видлалӧма 70 скважина. 12-сӧ лыддисны экологиялы ӧпаснӧйӧн. Кывкӧртӧдсӧ ыстісны федеральнӧй агентстволы, но сэні шуисны, мый татшӧм сикас уджъяс вылӧ федеральнӧй сьӧм дугӧдӧма сетны. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн торйӧдісны 15 миллион шайт. Работа эта очень сложная, потому что перед тем, как начать непосредственно работу по ликвидации, необходимо дообследование. Уджыс сьӧкыд, медводз колӧ дасьтыны сметнӧй документация. Ми тайӧс вӧчим, медым босьтчыны уджӧ. Медводз индім Мылдін районын, сэтысь скважинаяссӧ тупкам. Кутшӧм сьӧкыдлунъяс ковмӧ венны семьяяслы, кӧні быдтӧны сідз шусяна паллиативнӧй кагаӧс. Юралысь ачыс медик, та йылысь бура тӧдӧ. Колян во бюджетысь торйӧдісны медицинскӧй оборудование вылӧ 60 миллион шайт. Нӧшта 13 миллион аслыссикас сёян вылӧ. Ӧні быд кагалӧн гортас эм быд сикас колана медоборудование. Оз нин ков тӧлысьясӧн куйлыны больничаын. Именно такие паллиативные больные — это всегда социальный градусник, да, вот, насколько такая помощь развита или не развита. Если она не развита, если ее нет, то, конечно, вот такая социальная температура, она будет подниматься, и, конечно, люди будут страдать, даже те, кто рядом вместе с такими пациентами живет. Посмотрите, да, сейчас мы с вами в реанимационном зале. Холодные кафельные стены, холодный пол. Ми ставсӧ ӧні вермам вӧчны кагалӧн гортас. Сылӧн ӧні эм лолалан аппарат, виброжилет, уна мукӧдтор. Поликлиникаясын, больничаясын эмӧсь паллиативнӧй отсалан бригадаяс. Ухтаын татшӧмыс 3 во нин. Тайӧ каднас ньӧбисны 23 миллион шайт дон медоборудование. Отсасьӧны педиатр, психолог, мукӧд специалистъяс. Ухтаса больничаын 50 татшӧм пациент. Ухта, Сосногорск, Ижма, Вуктыл да Мылдін районъясысь. Все потребности, которые есть у этих пациентов как в стационаре, так и на дому, обеспечены в полном объеме. Миян пациентъяслӧн и больничаын, и гортас эм став коланаыс. Кӧсъя аттьӧавны Владимир Викторовичӧс татшӧм тӧждысь. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн резерв фондысь торйӧдӧма 11 миллион шайт нёль автобус вылӧ. Новлыны челядьӧс Ухтаса ӧти шӧр школаӧ да коррекционнӧй школаӧ, Удораса Чим посёлокӧ, Сыктывдінса Час сиктса детсадйӧ. 10 кагалы быд лун ковмас вуджны 10 километр детсадйӧдз. Олӧны найӧ Ичӧт да Ыджыд Слудаын, Красная грездын. 2017-ӧд воын вӧлі дугдӧма нуны-вайны ичӧт челядьсӧ школьнӧй автобусӧн. Сэки сиктса йӧзлы тайӧ лоис ыджыд мытшӧдӧн. Раньше ездили на своей машине, вот, но было неудобно. Ми таӧдз ветлім асланым машинаӧн, но бюджет эм бюджет, коркӧ кодкӧ отсалас, нуас, коркӧ оз, подӧн мунам. Та йылысь юӧртісны юралысьлы, сійӧ тшӧктіс вичмӧдны сьӧм автобус вылӧ. 5 лет не могла решиться, никто не мог решить проблему с подвозом детей. 5 во некод эз вермы разьны мытшӧдсӧ, кор локтіс Владимир Уйба, пыр и разьӧма лои. Кӧсъя аттьӧавны таысь. Наталья Муравьева, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал.